Terima kasih pemirsa, masih bersama aku, Cek Ebi, dalam acara Lejar. Ditemuke sesosok mayit di perairan pinggiran Sungai Musi, di pinggiran kumpe-kumpe, dengan identitas yang belum diketahui. Sampe-sampe keluargonyo dewek jugo dak tau dengan dio. Mak mano kisah selengkapnyo? Payo kito jingok. Oh ya, aduh, aduh. Ditemuke mayat lanang bontet di pinggiran kumpe-kumpe, di aliran Sungai Musi, Lorong Anggur Merah, laki nganggur, bini marah. Sabtu, sudah tu Minggu, 29 Agustus 2020. Akhirnyo ditemuke oleh duo ikok CS yang lagi nyaring. Jadi mak mano, Kak? Kakak ni nyingok nian apo, Kak, pas kejadian tu, Kak? Iyo, kami nyingok. Nah, pertamonyo kami awalnyo tu lagi nyaring di sekitar sini. Baru nak nyaring. Iyo, baru nak nyaring. Yolah, dari kejauhan kami tecium bau cak nyelengit itu, cak bau pempek basi tu. Pempek item itu. Pempek item basi tu. Yang ado tulang-tulang. Nah, ruponyo pas kami selidiki di sekitar ini, ruponyo kami ketemu mayit di sekitar sini. Ciri-cirinyo tu lanang bontet. Budak sini tu lah, cak. Bukan. Bukan budak sini. Bukan anak siapo, dak pernah tejingok di sekitar sini. Kalau metu kau tu mangkul. Kalau metu anak siapo? Anak Mang Cek Din yang waktu galak ngical-ngical dulu. Ai, orang Cek Din itu. Nah, iyo. Iyo, itu tu masih bujang Mang Cek Din nyo. Kau ni dah telah ado anak, gilo. Oh, Mang Cek Din tu kecik, dak ado badan anaknyo sebesak itu. Bininyo be, bininyo be belum ado. Nak mantau mau tu, jingok kamera malu. Lah, dak pacak, Mang, bukan budak sini. Yang pada patik keluar be gitu, enak. Aku nak ado dah, nak terus memang ngajak kau cak tau-tau itu. Sudah, Pak, dak usah tanyo kami lagi. Pokoknyo di situ lah, carilah dewek. Di sekitar ini, tanyo samo orang lain be. Reti kamu ni. Aku itu lah. Maaf, Pak, aku itulah lagi anaknyo saksi. Apo ni pulo anaknyo kami? Keluargo yang tekejut yang ngetahui kalu salah satu anggota keluargonyo tekapar dak sadarke diri di pinggiran kumpe-kumpe, terkacar-kacar sampe terkecer-kecer, cuma nak mastike yolah nian apo bukan. Bukan anak aku, bukan. Jadi mak mano, Pak, tanggapan Bapak selaku wong tuo korban ini, Pak? Itu tu bukan anak aku itu, budak ini no. Aku tekacar-kacar. Aku kiro anak aku itu. Jadi mak mano, Pak? Bapak setelah tau itu bukan anak Bapak, Pak? Terserahlah dio, nak dibawa ke rumah sakit USG, nak ke rumah ke mano dio, terserahlah dio. Itu kan bukan anak aku. Oh, itulah, Pak. Itulah, makasih, Pak. Yo. Sukron, selaku ketua RT yang ikut tekejut, hampir jantungan, sudah meberke kalu korban bukan wargonyo. Soalnyo pagi-pagi tu, itu aku masih tiduk. Warga aku ni datang, "Pak, lapor, Pak," ujar dio. "Ado penemuan mayat di laut," ujar dio. Nah, ujar aku, "Cak mano ciri-cirinyo?" "Bontet, Pak." Ado yang ngomong warga sini, yolah langsung aku jingok di laut kan situ nah. Oh, itu nah situ tadi dak. Ku jingok lah, ado yang ngomong warga kito, ado yang ngomong jugo bukan, Pak. Lah, Bapak kan selaku ketua RT, masa dak tau, Pak, warga Bapak? Nah, soalnyo dak jelas, mayatnyo dah ni pecak ini nah, Pak. Nah. Pecak gajah teguling, Pak. Nah, tau lah, ya dak? Dak jingokan rainyo, Pak. Nah, cak itu jugo. Nah, mambu busuk nian, Pak. Mambu pempek iwak item, tau lah dewek, Pak. Nah, cak itulah. Jadi sekarang jenazahnyo dibawa ke mano nih, Pak? Nah, untuk jenazah sudah dibawa ke bidan Beti Kunyit untuk dilakuke USG, Pak. Oh. Oke, ya sudah, itulah, Pak, yo. Terimo kasih, Pak, yo. Yo, samo-samo, Pak. Pak, jadi cak mano kelanjutan kasus ini, Pak? Kasus ini lah sudah ditindaklanjuti oleh anggotaku. Jadi, sampe sekarang belum diketahui pihak keluarga yang mencari korban ini. Bener jadi itu mayat, Pak? Bener itu mayat, mayat ditemuke dengan sekitar ukuran badannyo sekitar 4 kuintal, kiro-kiro. Kiro-kiro makannyo seharinyo tu enam bokor, kiro-kiro mak itu. Warga setempat bawa ya, Pak? Apa siapa, Pak? Ya, sekitar warga setempat jugo yang mengetahui hal tersebut jugo ikut bersumbangsih untuk ngasih sumbangan ke aku. Siap. Saat ini, jenazah bakal dibawa ke bidan Beti Kunyit untuk di-USG. Dari Lorong Anggur Merah, tepian Sungai Musi, Depi Jebet, Pal TV.